ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བ་དང་ནི་དགྲ་བཅོམ་པ་བ་ཀ་སྐུ་གདུང་མཆོད་རྟེན་བཏབ་སའི་སྐྱེ་བ་ལ་ལ་ལ་བ་ ལ་ལུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་མཇལ་ཐངས་འདི་ཞབས་ཁ་ཞབས་ལས་ཡར་ལྟ་སྟེ་མཇལ་བ་ཅིན་ཞལ་འདི་ཨ་ཙི་མ་འདྲཝ་ཅིག་མཇལ་བས། ཏེ་གདོང་ཁ་ལས་མཇལ་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་མ་འདྲཝ་ཅིག་མཇལ་བས། ཡ་ཧོང་། काल में नष्ट कर दिया। तो ब्रिटिश काल में अंग्रेज ने जनरल कनिंघम ने खोज किया प्रतिमा ये। खोज कनिंघम। कनिंघम। སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ལོག་སྟེ་རང་ག་རིང་བསྲེལ་ཅན་ཞུ་ལ་ལ་ནང་ག་རིང་བསྲེལ་ཅན་ཞུ་ན་རིང་བསྲེལ་ངོ་མ་ཅན་ཞུ་ན་ར་མ་ག་སྦྱིན་བདག་བ་ཀ་གི་ས་གོ། ཨ་ཧ་བ་དེ་བསྟན་པ་ག་ན་བཟའ་ཕུལ་ལ་ལ་རོག་ཏེ་ད་ན་བཟའ་ཕུལ་ལ། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་ར་གིས་ར་མདོ་འདི་ཚུ་ནང་ལས་གསུངས་པའི་སྐབས་སུ་མ་འོངས་པ་ན་ཁོ་ལུ་དད་པ་སྐྱེ་མི་མ་འོངས་པ་ན་ཁོ་གི་སློབ་མ་དང་སྦྱིན་བདག་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁོ་མཇལ་མ་ཚུགས་མི་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་གནས་ཆེན་བཞི་འདི་ཚུ་ལུ་ཁྱེད་སྐྱེས་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ། འོ་ད་འོ་ཕྱི་ནང་འབད་དེ་ག་མཐོང་སྣང་དང་ནི་ལོག་ཟིན་བྱེད་ལ་ད། ནི། ངོ་ད་ཡ། འོ་ངོ་ད། ཨམ་ཅེ་ག་ཇུ། ཨ་ནི་འདི་ང་། ད་རིས་ཀྱི་གནས་འདི་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ཟེར་དེ་སྦེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཐ་མའི་གི་མཛད་པ་སྟོན་ས་སྐུ་མྱ་ངན་མཛད་པ་བཅུ་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལས་མཛད་པ་ཐ་མ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ས་གི། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་ར་གིས་ར་མདོ་འདི་ཚུ་ནང་ལས་གསུངས་པའི་སྐབས་སུ་མ་འོངས་པ་ན་ཁོ་ལུ་དད་པ་སྐྱེ་མི་མ་འོངས་པ་ན་ཁོ་གི་སློབ་མ་དང་སྦྱིན་བདག་ ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁོ་མཇལ་མ་ཚུགས་མི་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་གནས་ཆེན་བཞི་འདི་ཚུ་ལུ་ཁྱེད་སྐྱེས་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ལོག་སྟེ་ལོག་སྟེ་སྐོར་ར་རྐྱབ། ཨ་ནི་ཚུ་ལུ་མཆོད་པ་ཕྱག་མཆོད་པ་ཕུལ་གསུངས་ནུག་པ། ཁོ་གི་ཚབ་སྦེ་བཏུབ་ཟེར། ཨ་ནི་གནས་ཆེན་བཞི་གི་ནང་ན་ལས་གཅིག་ཨ་ནི་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ཨིན། གནས་ཆེན་བཞི་སྦེ་རྩིཝ་ད་ལུ་སྐུ་འཁྲུངས་ས་གི་གནས་ལུམྦི་ནི། སངས་རྒྱས་ས་གི་གནས་ཕར་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན། ཆོས་འཁོར་བསྐོར་ས་གི་གནས་ཝཱ་ར་ཎ་སི། དེ་ལས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ས་གི་གནས་ནང་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་སྦེ། ཨ་ནི་གནས་ཆེན་བཞི། ད་ཨ་ནི་འདི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ག་ཅི་ལོ། སྟོན་པ་ཁོ་ར་གི་སྐུ་ཚབ་བཟུམ་ཙམ་ཅིག་སྦེ་ཨིན། དེ་ད་རྩ་ཆེ་དྲགས་སྦེ་ཨིན་སྨོ། དེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་རནམ་ད་ཨིན་ནི་དེ་ཕར་ཡངས་པ་ཅན་ལས་སྦེ་ཚུར་བྱོན་ནུག་པ། ཡངས་པ་ཅན་ལས་ཚུར་བྱོན་ཏེ་ཁ་ཙ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ད་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནི་འདས་དགོཔ་སྦེ་ཁོ་ནི་བདུད་འདི་ཚུ་གིས་ཞུ་ཞུཝ་མས། ལམ། བདུད་འདི་ཚུ་གིས་ཞུཝ་ད་ལུ་དེ་ད་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་ཁོ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནི་ཟེར་ཀུན་དགའ་བོ་ལུ་ཀུན་དགའ་བོ་ཕྱག་ཞུ་མི་འདུག་པ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ད་གསུངམ་ད་ལུ་ཚར་གསུམ་ལ་སྡོད་པའི་ཀུན་དགའ་བོ་གིས་མ་གོ་བས། དེ་མ་གོཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་དེ་ད་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནི་གི་ཐག་བཅད། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཚུར་བྱོན་བྱོན་པའི་གི་ཨིན་པས། ད་ཐ་མའི་གི་མཛད་པ་དེ་ནང་ཤིང་ས་ལ་ཟེར་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་རྒྱ་གར་གྱི་སཱལ་ཟེར་སླབ་མས། སཱལ་ཊི་རི་ཟེར། ཤིང་ས་ལ་ཟེར་སླབ་མས། ང་བཅས་ལོ་ང་བཅས་སྨོ་ཨ་ནི་མེ་སྟེགས་བཟོ་མི་གི་ཤིང་འདི་ཨིན་ལོ། ད་ཨ་ནི་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་བཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདསཝ་ད་ལུ་ད་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མདོ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནཱ་ལུ་གསུངས་ནུག། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མདོ་ཟེར་མི་འདི་གསུངས། ད་ཨ་ནི་གང་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནི་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུཝ་ད་ལུ་ནཱ་ཕར་ཚུར་གྱི་སྦྱིན་བདག་གི་རྒྱལཔོ་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ནི་སློབ་མ་ག་ཅི་ལོ་སློབ་མ་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ད་བྲམ་ཟེ་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་ལེ་ཤ་ཅིག་གཅིག་ཁར་འཛོམས། དེ་མ་ཚད་ལྷ་དང་བདུད་འདི་ཚུ་ཡང་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཏེ་གི་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མར་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནི་འབད་དོ་ཟེར་ཡར་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་ལས་མར་ཚངས་པ་དང་བརྒྱ་བྱིན་འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་འོང་མྱ་ངན་འབད། ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ཀུན་དགའ་བོ་འདི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་ང་བཅས་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཤ་དང་སེན་མོ་བཟུམ་འབད་ཞིནམ་ལས་ལོ་ཁལ་གཅིག་གསུམ་ལྷག་སྟེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལུ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཁོ་བཟོད་ར་མ་ཚུགས་པར་སྦེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁོ་གིས་མྱ་ངན་འབད། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་འདུ་བྱེད་མི་རྟག་པའི་གི་ཆོས་ཟེར་མི་ཚུ་ཨ་ནཱ་གསུངས། འདུ་བྱེད་མི་རྟག་པ་ཨིནམ་གསུངས་ནུག་པ། ཏེ་ཁྱོད་དེ་མྱ་ངན་མ་འབད་ཟེར། འདུ་བྱེད་མི་རྟག་པ་ཨིན་ཟེར། སྐྱེ་ཞིནམ་ལས་མ་ཤི་མི་ག་ཡང་མེད། ཤི་དགོ་ཟེར། ཁྱོད་ཀྱི་མི་ཚེ་གཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁྱོད་ཀྱི་ཧིང་ལས་ར་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གིས་ར་ཁྱོད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ད་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་ལེགས་ཤོམ་ཡ་ཟེར་འགྱོད་པ་སྐྱེ་མི་དགོ་མ་དགོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ག་ཅི་ལོ་ཀུན་དགའ་བོ་གིས་ཀུན་དགའ་བོ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་མྱ་ངན་འབད་ནུག། དེ་ལས་སྲས་སྒྲ་གཅན་འཛིན་ཨིན། སྲས་སྒྲ་གཅན་འཛིན་འདི་ག་ལས་ཏེ་ད་དགྲ་བཅོམ་པ་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཚར་ཡི་སྨོ། ཁོ་ཡང་མྱ་ངན་གྱི་ད་ཨིན་ནི་འདི་ད་ཡབ་ང་བཅས་ར་འཇིག་རྟེན་གྱི་འབད་བ་ཅིན་ཡབ་དང་སྲས་བཟུམ་ཙམ་ཅིག་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ཁོ་གིས་ཡབ་སངས་རྒྱས་ཨ་ནི་སྦེ་ཞིང་གཤེགསཔ་ད་ལུ་ཁོ་གིས་ད་མི་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་ཞིནམ་ལས་ཁོ་ནཱ་ལས་འབད་རུང་ཞིང་ཁམས་གཞན་ལུ་བྱོན་སོ་ནུག། ཞིང་ཁམས་གཞན་ལུ་བྱོནམ་ད་ཡང་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཕར་བཞུགས་མི་གི་ཞིང་ཁམས་ནང་བཞུགས་མི་སངས་རྒྱས་འདི་ཚུ་གིས་ཁྱོད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་མར་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདསཝ་ད་ལུ་ཁྱོད་མར་སྦོ་ལོགས་སྡོད་དགོ་ཟེར། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཁྱོད་ཀྱི་གདོང་འདི་ཡང་གཟིགས་དགོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ལཱ་ཁག་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་ཚུ་འགྱོ་བ་ཅིན་ལགཔ་བརྐྱང་བསྐུམ་ཅིག་གི་ཡུན་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ཞིང་ཁམས་ལེ་ཤ་ཅིག་གི་ནང་ལས་ནཱ་རྐང་ཚུ་གདོང་ལུ་སྦེ་ལྷོད་དེ་གི་སྦེ། ཏེ་ད་ཁོང་ཚུ་ག་ར་ཡོད་ས་ལུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མཐའ་མ་གི་འདུལ་བ་འདི་ཨ་ནཱ་གསུངས་གསུངསམ་ཨིན། འདུལ་བ་ཟེར་དེ་འབད་རུང་ད་ཁོ་གི་སློབ་མ་འདི་ཚུ་ག་ར་འབོ་ཤིག་ཟེར་སྨོ་ཤིག། སློབ་མ་འདི་ཚུ་ཁོ་ལུ་དད་པ་ཡོད་མི་སློབ་མ་ག་ར་འབོ་ཟེར། མོའུ་འགལ་གྱི་བུ་གིས་ཁོ་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ག་ཏེ་གུ་ཏེ་མེད་པར་ཁྱབ་བསྒྲགས་བཏང་དེ་གི་སྦེ་ད་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་དོ། ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་བཀའ་གནང་སྦེ་གནང་སྟེ་ག་ར་ནཱ་འཛོམས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ར་འཛོམས་ནུག་པ། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཨ་ནི་འཛོམས་མ་ཚུགས། རིགས་ཅན་གྱི་དྲ་མ་ལྔ་ཟེར་མི་འདི་འཛོམས་མ་ཚུགས་སྨོ་ཤིག། རིགས་ཅན་གྱི་དྲ་མ་ལྔ་འདི་ཚུ་རོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་ལུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནུག་ལོ་འཁྲུངས་ནུག་ལོ་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ཟེར། ཏེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་འཁྲུལ་སྣང་བཟུམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཅིག་དེ་སྦེ་མེད་ཟེར། ཁོ་ར་སྒོམ་གནང་སྟེ་ད་ར་བཞུགས་ཏེ་ཡོད། ཏེ་གཞན་འདི་ཚུ་ཧ་ལམ་ག་ར་འཛོམས་ཅི། ཏེ་འཛོམས་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་འདུལ་བ་གི་མཐའ་མ་འདི་ང་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་བར་ན་ཆོས་ལེ་ཤ་གསུངས་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་ད་མདོར་བསྡུས་འདི་མ་གསུངས། མདོར་བསྡུས་འདི་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་གིས་གསུངས་མི་འདི་དང་ཏེ་མཐུནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁོ་གིས་མ་གསུངས་ཏེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཁྱོད་ར་ཚུ་གིས་ཉམས་སུ་ལེན་དགོ་ཟེར་འབད་དགོ་ཟེར། ཏེ་ཁོ་གིས་གསུངས་མི་གི་ཆོས་འདི་དང་འགལ་ད་ད་མ་མཐུནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོ་གིས་ཨ་ནི་སྤང་དགོ་ཟེར་མ་སླབ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཁྱོད་ར་ཚུ་གིས་ཤེས་ཏེ་གི་ཨ་ནི་སྤང་དགོ་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ཁོ་གིས་ཆོས་མདོར་བསྡུས་འདི་ཨ་ནི་ཨ་ནི་གསུངས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་འབདཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ད་ལུ་ཨ་ནི་བདུད་སྡིག་ཅན་གྱི་བུ་ཟེར་འདུག་ཡ། མ་པ་ཨིན་ཏེ་ང་བཅས་བདུད་སྡིག་ཅན་ཟེར་སླབ་པའི་མཐའ་གི་རིགས་ཨིན་པས་རོ། ད་ཨ་ནི་ཚུ་ཡང་བཟོད་མ་ཚུགས་པར་ནཱ་འོང་སྟེ་གི་སྦེ་སངས་རྒྱས་ད་ཁྱོད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བཞུགས་དགོ་ཟེར་ན། ད་ལྟོ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་མ་རན་ཟེར། གདུལ་བྱ་སློབ་མ་ལེ་ཤ་ཡོད། ཕྱག་ལཱ་ལེ་ཤ་ཡོད་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ཁོ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ད་ང་མྱ་ངན་ལས་འདས་ནི་གི་དུས་ཚོད་རན་ཟེར་ཞལ་བཞེས་མ་གནང་། ད་ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཐ་མ་གི་མཛད་པ་འདི་སྟོན་ས་ཨ་ནི་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྟོན་པ་གི་སྐུ་འདི་ཤུལ་མ་བཞེངས་བཞེངསམ་འོང་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་དོ་རུང་ཨ་ནི་ཚུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ངོ་མཚར་སྦེ་བརྩིཝ་མས། གང་ཅི་ར་རོགས་ལ་ལུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་མཇལ་ཐངས་འདི་ཞབས་ཁ་ཞབས་ལས་ཡར་བལྟ་སྟེ་མཇལ་བ་ཅིན་ཞལ་འདི་ཨ་ཙི་མ་འདྲཝ་ཅིག་མཇལ་བས། ཏེ་གདོང་ཁ་ལས་མཇལ་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་མ་འདྲཝ་ཅིག་མཇལ་བས། ཡར་ཧོང་ཡར་ལས་དབུ་གི་ཧོང་ཏོ་ལས་མར་བལྟ་མཇལ་བ་ཅིན་མཇལ་ཐངས་ཨ་ཙི་ཅིག་ཞལ་འདི་ཚུ་མ་འདྲཝ་མཇལ་བས་ཟེར་ཨ་ནི་སླབ་ནི་ཡོད། ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ད། དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ལུ་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་སྐུ་གདུང་ཞུགས་འབུལ་གྱི་མཆོད་རྟེན་ཟེར་མི་ཅིག་འདུག། ད་འདི་གང་ཐོན་ཨ་ནི་འདི་ལྟ་ས་གཞན་ཅིག་ཁར་མེད་ང་ལྟ་བ་ཅིན། ཨ་ནི་ཚུ་འདི་ད་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱིས་ཡང་ངོས་འཛིན་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་གནས་འཁྲུལ་མེད་ཨིན། ཨ་ནི་སྨོ་ཤིག། ད་ང་བཅས་ར་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་འབད་ཞིནམ་ལས་འདུ་བྱེད་མི་རྟག་པའི་གི་ད་ཁོང་ག་ར་སྐྱེ་ཞིནམ་ལས་ཤི་ནི། དེ་ལས་འཛོམས་ཞིནམ་ལས་འདུས་པ་ཐམས་ཅད་བྲལ། ཏེ་ཕྱུགཔོ་འདི་ཚུ་ག་ད་ཐ་མ་ཐ་མ་འདི་སྤྱང་ཀ་འགྱོ་ནི། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཐོབ་གོ་ས་སྦོམ་གམ་ཅིག་འགྱོ་རུང་མར་ཏེ་འབབ་འགྱོ་ནི་འདི་འདུ་བྱེད་མི་རྟག་པའི་མཐའ་བཞི་ཟེར་སླབ། ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་གི་དྲན་ས་གི་གནས་ངོ་མ་བྱ་ནི་ཨིན་པས་སྨོ། ཏེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བཞུགས་པའི་རིང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་སྨོ། རྒྱལ་པོ་ཁྱིམ་བདག་ཕྱུགཔོ་དེ་ལས་ནི་མཁས་པ་ག་བཟུམ་ཅིག་ད་ཐ་ན་ལྷ་དང་ད་ཀླུ་ལ་སོགས་པའི་རྒྱལ་པོ་འདི་ཚུ་ཡང་དབང་དུ་བསྡུ་སྟེ་གི་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཞུགས་མི་ཐ་མ་ཐ་མ་འདི་ད་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་གི་མཛད་པ་འདི་སྟོན་དགོ་པའི་སྒང་ལས་ ད་ང་བཅས་ར་འདི་ཤི་ནི་གི་ཉག་གཅིག་ཨིན། ང་བཅས་ལུ་རང་དབང་ག་ཅི་ཡང་མེད་ཟེར་ཨ་ནི་ཚུ་དྲན་དགོ་པས་ནང་ན་ལུ། ད་ང་བཅས་ཨ་རྟག་ར་སྡོད་ནི་གི་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གི་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་ཨ་ནི་དྲན་པའི་སྒང་ལས་ར་ད་ང་བཅས་ཨ་ནི་སྐབས་སུ་ལུ་ག་ཅི་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཆོས་འདི་དགོ་པས། ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྲུང་ཚུགས། དེ་ལས་ཏེ་སྡོམ་པ་དམ་ཚིག་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྲུང་ཚུགས། ང་བཅས་ར་དགེ་བ་འདི་ཚུ་བསགས་བསགསཔ་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འདི་ག་ལུ་ཕན་པས། དེ་མེན་པ་ཅིན་མི་ཕན་པས་སྨོ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ལས་ར་ཏེ་ད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་བཞག་པའི་གི་བསླབ་བྱ་འདི་ཚུ་ཉམས་སུ་ལེན་སྦེ་ད་གཙོ་བོ་བསམ་པ་བཟང་པོ་བསྐྱེད་ནི། ཏེ་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བསྐྱེད་ནི། མི་རྟག་པ་འདི་ཚུ་དྲན་ནི། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཚུ་ལུ་ཚུར་ཁ་ནང་ན་མནོ་བསམ་བཏང་དགོཔ་འདི་ཡང་ཨ་ནི་ཨིན་པས། ད་གནས་མཇལ་གནས་མཇལ་ཏེ་གི་སྦེ་གནས་མཇལ་ཏེ་ཁེབ་ས་འདི་ཨ་ནི་ལེན་དགོ། དེ་མེན་པར་ཨ་ནི་སྦེ་ལྟ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་སྨོ། ཏེ་བྱིན་རླབས་འཇུག་ཟེར་དེ་སྦེ་དེ་སྦེ་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་བྱིན་རླབས་འཇུག་དགོ་ང་བཅས། ཡ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་ནཱ་ཐུགས་སྨོན་རེ་གནང་། དེ་ལས་ད་ནང་ན་ཕྱག་འཚལ་ནང་ན་ཨ་ཙི་སྡོད་ནི་མི་ཚུགས་འོང་། ད་ད་མ་ཨ་ཕ་ལས་ཕར་ཐང་ཅིག་ནང་སྡོད། བཟང་སྤྱོད་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏང་། དེ་ལས་ད་སྨོན་ལམ་གཞན་ག་ཅི་ར་བཏང་ནི་ད་རེས་ཨ་ཙི་ཅིག་ལྷོད་ལྷོད་ཙམ་ཅིག་སྦེ་བཏང་། དེ་ལས་བྱོན་གེ། ད་བྱོན་གེ། ད་མི་ལེ་ཤ་ལྷོད་དེ་ག་ད། ཕིས་ཀའི་སྐོར་ར་འུ་ཟོ་བ་ཅིག་ལ་ལ། ཨ་ས་ལ་རོག་ཏེ། བར་མ་ག་བྱིན་ལ་བག་གི་ས་གོ། ཨ་ས་མ་གི་བསྟན་པ་ག་ན་བཟའ་ཕུལ་ལ་ལ་རོག་ཏེ་ད། ན་བཟའ་ཕུལ་ལ་ལ། ཨ་ནི། ནི་ཡ་ས་བག་ཤོ། ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བག་དང་ནི་དགྲ་བཅོམ་པ་བག་ག་སྐུ་གདུང་མཆོད་རྟེན་ཐབས་སེ་ཁེ་བ་ལ་ལ་ས་བག། ཡ་ལྷ་ཁང་ཤོ་མ་ཆེ་བའི་ཆོ་ག་ཤོ་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་རོག་ཏེ་རང་ག་རིང་བསྲེལ་ཅན་ཞུ་ལ་ལ་ནང་ག་རིང་བསྲེལ་ཅན་ཞུ་ན། རིང་བསྲེལ་ངོ་མ་ཅན་ཞུ་ན་ལ་བསྟན་པ་ག་རིང་བསྲེལ་ལ་ནང་ག་ཅན་དང་ལ། ནི་ཐ་ཨ་གི་འོ་མ་ཅེ་ཁན་ཤོ་བསྟན་པ་ངེ་ངེ་ལེ། དེ་ས་ག་ངོ་མ་ས་ཆ་ཤོ་ནི་ཨ་ས་གི་ལ་ཨ་ནི་ཤུ་ན་ལ་ཨ་ས། འོ་ད་བུ་ཅེ་ལ་ལ་ནི་ཐ་ག་འོ་མ་མཐོང་ལང་ཐབས་སེ། इसलिए वहाँ व्याख्या केंद्र ना, लामा जी, वो व्याख्या केंद्र वहाँ है। हाँ, हाँ, अच्छा। वहाँ दिखा सकते हैं हमें। नहीं, जिससे कभी भी ना, कभी भी बस। टीवी से। अच्छा, वो तब दिखाने का वो पूरा दिखाएगा, कुशीनगर तीनों दिखा देगा। रिंगसेल इसमें रखा हुआ है। मूर्ति कला आया था हरिबल स्वामी, मथुरा का निवासी ने ये मूर्ति बना के दान किया, जो बाद में ये मुगल काल में, ब्राह्मण काल में, मुगल काल में नष्ट कर दिया। तो ब्रिटिश काल में अंग्रेज ने, जनरल कनिंघम ने खोज किया प्रतिमा ये। कनिंघम, कार्लाइल, जे बोगाल ये खोज किया है। उसके बाद तो ये आर्कियोलॉजिकल के अंतर्गत में है। आर्कियोलॉजिस्ट ऑफ इंडिया, भारत सरकार के अंतर्गत में उसका देख रेख करता है। हम लोग गुरु शिष्य के यहाँ पूजा करते हैं। बहुत अच्छा। मैं उन लोगों को बताऊँ। अच्छा, तासी जिले। OK, thank you. Thank you. हम भी अभी वहीं चलेंगे, जहाँ वो आपका वो दर्शन करवा ना, हमारा गुम्बा वहीं बगल में है। हाँ। अच्छा, अच्छा। जैसे आपका भूटान गुम्बा है ना, हाँ, हाँ, हाँ। भूटान गुम्बा के बगल में। अच्छा, अच्छा, अच्छा। Thank you.